ଯେନ୍ଟା କି ଆମର ସେମ୍ କମ୍ପାନୀ ଅଫର୍ରେ ଆମେ ଆପଣମାନକେ ଦେମୁ। ୱାନ୍ ବାଇ ୱାନ୍ ଆପଣମାନକେ ଦେମି। ବଜାଜ ଫାଇନାନ୍ସରେ ଆପଣଙ୍କର ଯଦି କାର୍ଡ଼ ଲିମିଟ୍ ଅଛେ, ଆପଣ ଜିରୋରେ ବି ନେଇପାରବେ। ରେଡ଼ମିର ପ୍ୟାଡ୍, ଯେନ୍ଟା କି ଆପଣକେ ଇଜିଲି ଫାଇନାନ୍ସ ହେଇଯିବା। ଆମେ ଅଛୁ ଏବେ ଶ୍ରୀ ଗଣେଶ ମୋବାଇଲ ପ୍ରିମିୟମରେ, ଯେନ୍ଟା କି ଆପଣଙ୍କର ଭେଟେନାରୀ ଅଫିସ୍ ସାମ୍ନାରେ ଅଛେ। ଆର୍ ଆସୁନ୍ ଦେଖାମି, ଇଠାନେ ଏନ୍ତା ଏନ୍ତା ପ୍ରଡକ୍ଟ ଅଛେ, ଯେନ୍ଟା କି ଆମର ସେମ୍ କମ୍ପାନୀ ଅଫର୍ରେ ଆମେ ଆପଣମାନକେ ଦେମୁ, ଯେନ୍ଟା କି ସେନେ ଯେନ୍ ଅଫର୍ ଚାଲିଥିବା, ଇଠାନେ ବି ଏ ଅଫର୍ ଚାଲିଥିବା। ଆଉ ଯେ ଟୋଟାଲ୍ ଆପଣମାନକେ ଦେଖାବାର୍ ଲାଗି ଚାହେମି ଯେ ଜିନିଷଟା କାଣା ଆର୍ ଭିତରେ କାଣା କାଣା ଅଛେ ଯେ ୱାନ୍ ବାଇ ୱାନ୍ ଆପଣମାନକେ ଦେମି। ଭିଜିଟ୍ କରୁନ୍। ଆମର୍ ପାଖେ ଷ୍ଟାର୍ଟିଂରୁ ଆମେ ଡିସପ୍ଲେ କରିଦେଇଛୁ ବୋଟ୍ର ଯେନ୍ଟା ସାଉଣ୍ଡ ସ୍ପିକର, ଯେନ୍ଟା କି ଆପଣକେ ଫାଇନାନ୍ସ ବି ହେଇପାରବା। ବଜାଜ ଫାଇନାନ୍ସରେ ଆପଣଙ୍କର ଯଦି କାର୍ଡ଼ ଲିମିଟ୍ ଅଛେ, ଆପଣ ଜିରୋରେ ବି ନେଇପାରବେ। ପ୍ଲସ୍ ଏନ୍ତା କିଛି ପାର୍ଟି ବକ୍ସ ଆମର୍ ଠାନେ ଅଛେ। ଇଟା ଦେଖିଦଉନ୍, ଇଟା ଆମେ ଷ୍ଟାର୍ଟିଂରେ ଡିସପ୍ଲେ କରିଦେଇଛୁ ଅଲରେଡ଼ି, ଯେନ୍ଟା କି ଆପଣମାନେ ଆସଲେ ଜାନିପାରବେ। ପ୍ଲସ୍ ଏନ୍ତା ଏନ୍ତା ମୋବାଇଲ ଆମେ ରଖିଛୁଁ, ଯେନ୍ଟା କି ଆପଣମାନେ ଥରେ ଭିଜିଟ୍ କରୁନ୍ ଶ୍ରୀ ଗଣେଶ ମୋବାଇଲ ପ୍ରିମିୟମକେ। ଇନେ ତ ସଫିସିଏଣ୍ଟ ଆପଣ ସ୍ପେସ୍ ପାଇଯିବେ, ଆପଣ ଆରାମସେ ବସିକିରି ଇଠାନେ ଟୋଟାଲ୍ ଫାଇନାନ୍ସ ହେଇଯିବା, ଯେନ୍ଟା କି ଆପଣକେ ରିଭ୍ୟୁ ଭିଡ଼ିଓରେ କହିଦେଉଛେଁ। ସେଠାନେ ତ ଆମର୍ ସଦାବେଲେ ଆପଣଙ୍କୁ ବହୁତ ପ୍ୟାର ଦେସନ୍ ଆର୍ ବହୁତ ସମସ୍ତେ ଆଏସନ୍। ଆପଣମାନକେ ଦେଖେଇ ଦେଉଛେଁ, ଯେନ୍ଟା କି ଆମର୍ନେ ଷ୍ଟାର୍ଟିଂ କାଁ କାଣା ଅଛେ ଯେ। ଦେଖୁନ୍, ଓପୋର ଅଲ୍ ଟୋଟାଲ୍ ଷ୍ଟକ୍ ଆମର୍ନେ ପାଇଯିବେ, ଯେନ୍ଟା କି ଆପଣକେ ଇଜିଲି ଫାଇନାନ୍ସ ହେଇଯିବା। ଭିଭୋର ଅଲ୍ ଟୋଟାଲ୍ ଷ୍ଟକ୍ ପାଇଯିବେ, ଯେନ୍ଟା କି ସେନେ ଯେନ୍ଟା ଅଛେ, ଇନେ ଯେନ୍ଟା ନାଇଁ ଥିଲେ ବି ସେନୁ ଆନିକିରି ଆପଣମାନକେ ଆଡ଼ଜଷ୍ଟ କରିଦେମୁ। ଆର୍ ଗୁଟେ ବଢ଼ିଆ ଜିନିଷ୍ ଦେଖୁନ୍, ଆଜି ଆପଣକେ ଦେଖଉଛେଁ। ଏବେ ଟ୍ରେଣ୍ଡିଂରେ ଚାଲିଛେ, ଇଟା ଗୁଟେ ଫୋନ୍ ଆସିଛେ, ମିନି S23 ଅଲ୍ଟ୍ରା। ଇଟା ବି ଆମର୍ ଇଠାନେ ଇଜିଲି ଆପଣମାନକେ ମିଲିଯିବା, ଯେନ୍ଟା କି ଇଟା ଆମର୍ ଠାନେ ଫୁଲି ଆଭେଲେବୁଲ୍ ଅଛେ। ଯେତ୍କି ପିସ୍ ବୋଇଲେ ସେତ୍କି ପିସ୍ ବାହାରବା ଆପଣକେ। ଆସୁନ୍ ଆଉ ଦେଖଉଛେଁ, ରେଡ଼ମିର ଟୋଟାଲ୍ ଫୋନ୍ ଯେତ୍କି ଅଛେ, ଆମନେ ସବୁ ଫାଇନାନ୍ସଲି ଇଜିଲି ହେଇଯିବା, ସେଟା ବି ଅଛେ। ଇନଫିନିକ୍ସ ବ୍ରାଣ୍ଡର ଅଛେ, ଯେନ୍ଟା କି ଇଟା ବି ଟୋଟାଲ୍ ଆପଣଙ୍କର ଫାଇନାନ୍ସ ହେଇଯିବା, ଯେନ୍ଟା କି 0 30ରେ। ପ୍ଲସ୍ ଇତାନେ ପ୍ୟାଡ୍ ଅଛେ, ରେଡ଼ମିର ପ୍ୟାଡ୍, ଯେନ୍ଟା କି ଆପଣକେ ଇଜିଲି ଫାଇନାନ୍ସ ହେଇଯିବା, ରେଡ଼ମି ପ୍ୟାଡ୍ ବି। ପ୍ଲସ୍ ଆମନେ ରିଏଲମି ବି ଅଛେ, ସେଟା ବି ଫାଇନାନ୍ସ ହେଇଯିବା। ପୋକୋର ସବୁ ଫୋନ୍ ଫାଇନାନ୍ସ ହେଇଯିବା। ଇତାର ବାହାରେ ବି ଆପଣମାନକେ ବଢ଼ିଆ ବଢ଼ିଆ ଜିନିଷ୍ ଦେଖଉଛେଁ, ଦେଖୁନ୍। ଅରିଜିନାଲ୍ ଆପଣଙ୍କର ଟାଇପ୍ C ଟୁ ଲାଇଟନିଂ, ଯେନ୍ଟା କି ଆପଲ୍ କମ୍ପାନୀର, ସେଟା ବି ଆମର୍ ପାଖେ ଫୁଲି ଆଭେଲେବୁଲ୍ ହେଇଯିବା। ଆପଣ ସାମସଙ୍ଗର ଯଦି USB to Type C adapter ଖୋଜୁଛନ୍, ସେଟା ବି ଆମର୍ ଠାନେ ଆଭେଲେବୁଲ୍ ହେଇଯିବା। ଅରିଜିନାଲ୍ MIର କିଛି ବି ଆଡାପ୍ଟର ୱିଥ୍ ଚାର୍ଜର, ସେଟା ବି ଆମର୍ନେ ଆଭେଲେବୁଲ୍ ହେଇଯିବା। ପ୍ଲସ୍ ଆମର୍ନେ ଅଦର ବ୍ରାଣ୍ଡର, ଲାଇକ୍ ଏମ୍ବ୍ରେନ୍ର, ଇତାର ବି Type C to Type C charger fully available ହେଇଯିବା। ୱାନ୍ ପ୍ଲସ୍ର, ନଥିଙ୍ଗର, ଗୁଗଲ୍ର ଯଦି ଆପଣ ଚାର୍ଜର ଖୋଜୁଛନ୍, ସେଟା ବି ଆମର୍ନେ ଆଭେଲେବୁଲ୍ ହେଇଯିବା। ଯଦି ଆପଣ ଏସେସରିଜ୍ ମାନେ, ଇଟା ତ ଦାମକିଆ ଦାମକିଆଟା ସବୁ ଆଏସି, ଆପଣମାନେ ଜାନିଛନ୍। ଯଦି ଏସେସରିଜ୍ ବି ଆପଣ 6-7 ହଜାର ଟଙ୍କା ତକ୍ ଯଦି ଚାହେଁବେ, ସେଟା କରିକିରି ବି ଆପଣ ଫାଇନାନ୍ସରେ ନେଇପାରବେ। ମନେକର ଧର ଆପଣଙ୍କର ୱାଚ୍ ନେଲେ, ଆମନୁ ନେକ୍ ବ୍ୟାଣ୍ଡ ନେଲେ, ଆର୍ ବି କାଣା ନେଲେ, ଆଉ ସେଟା ସବୁ ମିଶିକିରି 7-8 ହଜାର ଟଙ୍କା ହେଲା, ସେଟା ବି ଆପଣ ଇଜିଲି ଫାଇନାନ୍ସ କରିପାରବେ। ପ୍ଲସ୍ ଇତାର ବାହାରେ ଯଦି ଆମର୍ନେ ଯେତ୍କି ସବୁ କମ୍ପାନୀର ଗ୍ଲାସ୍ ଗାର୍ଡ଼, କଭର୍ ସବୁ ଆଭେଲେବୁଲ୍ ଅଛି। ଆର୍ ଗୁଟେ ଭିଡ଼ିଓରେ ଆପଣକେ ବଢ଼ିଆ ଜିନିଷ୍ ଦେଖାମି, ଯେତ୍କି ବ୍ୟାକ୍ ସ୍କ୍ରିନ୍ ଲାଗୁଛେ ଆମର୍ ଯେନ୍ ମୋବାଇଲ୍ ମାନ୍ଥି ପଛାଡ଼େ, ଆପଣଙ୍କର ମେଟ୍ର ହେଇଗଲା, ବଢ଼ିଆ ବଢ଼ିଆ, ସେଟା ଆମର୍ ପାଖେ ଅଲରେଡ଼ି କଟିଂ ମେସିନ୍ ଅଛେ। ଇଟା ଗୁଟେ ଏକ୍ସଟ୍ରା ଭିଡ଼ିଓ ବନେଇକିରି ଆପଣମାନକେ ଦେଖାମି, ଯେନ୍ଟା କି ଇଟା ସେ ମେସିନ୍ ଅଛେ। ଆର୍ ଯେ ଇଥିରେ ଆମେ କାଟିକିରି ଆପଣମାନକେ ଅନ୍ ଦି ସ୍ପଟ୍ ଲଗେଇକିରି ଦେମୁ, ସେଟା ବି ସୁବିଧା ଅଛେ ଇ ଦୁକାନେ। କାଏଁଥିଲାଗି ଇନେ ସ୍ପେସ୍ ବହୁତ ଅଛେ। ଆମର୍ ସେ ଦୁକାନେ ଟିକେ ଛୋଟ୍ ଥିସି ବୋଲେ ସ୍ପେସ୍ ଟିକେ କମ୍ ଥିସି। ଆଉ ଯେ ଆପଣମାନେ ଦେଖୁନ୍, ଯେତ୍କି ବି ନଏଜ୍ର ମାଷ୍ଟର ବଡ୍ସନୁ ଆରମ୍ଭ କରିକିରି ଏୟାର ଡ୍ରପ୍ସ, ଯେନ୍ ଆପଣଙ୍କର NC ବାଲା ବୋଟ୍ର ଅରିଜିନାଲଟା, ସେଟା ବି ଆମର୍ ଠାନେ ପାଇଯିବେ। ଯେତ୍କି କିପ୍ୟାଡ୍ ଫୋନ୍ ଅଛେ, ସେଟା ପାଇଯିବେ। ୱାୟାରଲେସ୍ ଚାର୍ଜିଂ ଯେନ୍ଟା କି ବୋଟ୍ର ଆସୁଛେ, ଇଟା ବି ପାଇଯିବେ ଆମର୍ ପାଖେ। ଦେଖୁନ୍, ପ୍ଲସ୍ ହେଡ଼ଫୋନ୍ ମାନେ ଯଦି ଆପଣ ନୁରୁଛନ୍ ବୋଲେ, ହେଡ଼ଫୋନ୍ ବି ଆମର୍ ପାଖେ ସବୁ ବ୍ରାଣ୍ଡର ଆଭେଲେବୁଲ୍ ଅଛେ। ନେକ୍ ବ୍ୟାଣ୍ଡ ବି ସବୁ ବ୍ରାଣ୍ଡର ଆଭେଲେବୁଲ୍ ଅଛେ। ଇଟା ଗୁଟେ ବଢ଼ିଆ ଜିନିଷ୍ ଦେଖଉଛେଁ, ଆପଣଙ୍କର ଛୁଆ ଯଦି ବଡ଼ ଡିସପ୍ଲେରେ ଦେଖବାର୍ ଲାଗି ଚାହୁଁଛେ, ଇଟା ସେଟା ଆପଣ ଇଠାନେ ଲଗେଇକିରି ଆପଣଙ୍କର ମୋବାଇଲ୍ ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ଇଟାକେ ଡିସପ୍ଲେକେ ବଡ଼ କରିକି ଦେଖିପାରବେ। ଇନେ ଅଲରେଡ଼ି ସାଉଣ୍ଡ ବି ଇନବିଲ୍ଟ ଅଛେ। ଏନ୍ତା କିଛି ଇଟା ସବୁ ଫ୍ୟାସିଲିଟି ଅଛେ। ପ୍ଲସ୍ ଇଟା ତ ନେକ୍ ବ୍ୟାଣ୍ଡ ଅଛେ। ଛୋଟ୍ ଛୋଟ୍ ଆପଣ ଯଦି କେରୋକେ ସ୍ପିକର ଖୁଜୁଛନ୍, ଇଟା ପାଇଯିବେ, ଛୋଟ୍ ସ୍ପିକର ପାଇଯିବେ। ଆଉ ଯେ ବିଭିନ୍ନ କମ୍ପାନୀର, ବହୁତ କମ୍ପାନୀର ଚାର୍ଜର ଫାର୍ଜର ସବୁ ଆମନେ ଆଭେଲେବୁଲ୍ ଅଛେ। ଆପଣ ଥରେ ଭିଜିଟ୍ କରୁନ୍ ଆର୍ ଜାନିପାରବେ। ଆର୍ ବି ଛୋଟ୍ ଛୋଟ୍ ଭିଡ଼ିଓ ଗୁଟେ ଗୁଟେ କରିକିରି, ଆପଣଙ୍କର ଇନଷ୍ଟାଗ୍ରାମକେ ଆପଣ ଫଲୋ କରିକି ରଖିଦଉନ୍। ଆଇଜ୍ ନାଇଁ ହେଲେ କାଲ୍କେ ଆପଣକେ ଦେଖାମି, ଦେଖାମି। ଆଉ ଥରେ ତ ଜରୁର ଭିଜିଟ୍ କରୁନ୍ ଯେ ଜିନିଷ୍ କାଁ କାଣା ଅଛେ, ଆପଣ ଡିଟେଲ୍ସ ଜାନିପାରବେ। ଯେନ୍ଟା କି ଗୁଟେ ଗୁଟେ କହବାରଟା ତ ଏତେ ଇଜି ନାଇଁସେ, ବହୁତରେ ପ୍ରଡକ୍ଟ ଅଛେ, ଆପଣମାନେ ଦେଖିପାରୁଥିବେ। ଇନେ ସବୁ ଜିଓ ଚାର୍ଜରରୁ ଆରମ୍ଭ କରିକି, ଜିଓ ବ୍ୟାଟେରୀରୁ ଆରମ୍ଭ କରିକି ସବୁ ଆଭେଲେବୁଲ୍ ଅଛେ। ପ୍ଲସ୍ ଆପଣ ଇଠାନେ ଯେତ୍କି ବି ଦେଖୁଛନ୍, ସବୁ ଇଜିଲି ଫାଇନାନ୍ସ ହେଇଯିବା। ସେ ଦୁକାନେ ଯେନ୍ତା ଫାଇନାନ୍ସ ହେଇପାରସି, ଇ ଦୁକାନେ ବି ଆପଣଙ୍କର ଟୋଟାଲ୍ ପ୍ରଡକ୍ଟ ଫାଇନାନ୍ସ ହେଇଯିବା। ଆମର୍ ପାଖେ ନଏଜ୍ ବ୍ରାଣ୍ଡର ଅଲରେଡ଼ି ଡେମୋ ଲାଗିଛେ, ଯେନ୍ଟା କି ଆପଣ ଦେଖିପାରବେ, ଆପଣଙ୍କର ହାତ୍କେ କେନ୍ଟା ଫିଟ୍ ହେବା, ସେଟା ଦେଖିପାରବେ। ଆଉ ଫିଟ୍ ଦେଖି ସାରିଲା ପରେ ବି ଆପଣ ସେଠାନେ ତାର୍ ମାନେ ଚୁଜ୍ କରିକି ନେଇପାରବେ ଯେ ଆପଣ କେନ୍ଟା ନେବେ ଯେ। ବେସ୍, ଇଟାନ କଥା। ତାହିଁର୍ ବାହାରେ ବି ଲାଭାର ଆପଣମାନକେ କହିଦଉଛେଁ, ଲାଭାର ବି ଏକ ସେ ବଢ଼କର ଏକ 5G ଆସୁଛେ, ସେଟା ବି ଆମର ଇନେ ଫାଇନାନ୍ସ ହେଇଯିବା। ଆପଣକେ ସବୁ ମୋବାଇଲର ଡମି ଆପଣ ଇଜିଲି ଦେଖିପାରବେ। ଆଉ ଯେ ଆପଲ୍ରେ ଆପଣକେ ସ୍ପେସିଆଲି କହିଦଉଛେଁ, ଯେତ୍କି ବି ଆପଲ୍ ଅଛେ, 24 0ରେ ଫାଇନାନ୍ସ ହେବା। ସେଟା ଆପଣ ଇଜିଲି ଆମର୍ ଇଠାନୁ ଫାଇନାନ୍ସ କରିକି ନେଇପାରବେ। ଆଉ ନୂଆ ଲଞ୍ଚିଂ ଯେନ୍ଟା ବି ଆସୁଛେ, ସାମସଙ୍ଗର A17, ଫେଭଟିନ୍, ସବୁ ଆମର୍ ଇଠାନେ ଷ୍ଟକ୍ ପାଇଯିବେ। ଖାଲି ଭିଜିଟ୍ କରୁନ୍ ଶ୍ରୀ ଗଣେଶ ମୋବାଇଲ ଆଉ ଇଜିଲି ନେଇଯାଉନ୍। ଥ୍ୟାଙ୍କ୍ ୟୁ।